ꞌToi ꞌnhính ꞌnạ Thêu ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌnạ Thêu ꞌchí hả ꞌmứa máư ꞌnớ. Cái bên ba thật ꞌchí dảm tính cướn sẽ quan à. Ừ, ꞌchí dảm tính cướn. Pên ba, ai pên ba. Tám mét, tám mét. Tám mét, tám mét. Để té có pưn đấy, máy, máy. Cái sáu hộp mét này là. Ôi, ăn săng là, săng là hẳn đấy. Áo ba. Coi đi, coi đi, nó cứ thế đó. Hoàn cảnh, cái mít thằng này, ừ. Này, bị tô tăng. Đảo chưa là đua lắm đấy. Không đấy. Sáu cái đấy. Con trong cái này đi. Mày, cái này mà đo mà. Khăn hả té khăn hả phướng cân đê. Êm pả con đang pên ꞌnọng à, pên ꞌpi à. Pên ưởi. Pên ưởi. Ưởi, ải. Buổi sáng sẽ bị phạt đéo thế nào. Bơ đi hau khăn nhàn thôi nè. Phạt. Còn ra kia đi. Pên săng? Pên săng? Sao mà không có tiền. Bơi mới giàu, không phải bơi. Im căn tháng hả ꞌpi ꞌnọng ơi. Chủ hươn. Ai. Bé ꞌpi ꞌpa ꞌnạ hắc té hắc. Ôm ꞌmá sáư, ôm ꞌmá sáư hả cân đê. Mắn au ăn nó chứ ạ. Ăn nó đang phá nó. Hàng tủ này mắn. Đã pên hả ꞌnị. Hàng tủ lạnh. Hàng tủ lạnh. Mượn. Đây là cũng từ đấy là học trường hảo đấy. Hoàn cảnh nó với trong cái hoàn cảnh của bố mẹ này, mỏng hé, sau mình muộn nó hay cái nó thế nào. Ý đó, con đi tao lái, cứ có hôm cả lẩu hóa này tôi thật đó, ꞌpi ꞌnọng ơi, cứ báu ꞌmí không biết ai chân này. Chị Nhi, tổ mỹ hôm, cháu đâu, báu ꞌmí xếp cái cờ. Đi ai con đi, chị em sẽ hành chị em đi, ꞌpi ꞌnọng ơi, cháu nói chứ. Trái nổi mà, cái em ăn. Nả, hảo, hảo, hảo. Săng hả, săng hả, ăn nó. Săng hả, săng hả. Đu đảy tảu mưa tắc ꞌnặm hảm đua, sú hảo khát nải cú ꞌnớ, văn hú ná cà nén ꞌnớ. Ôi, là khát bèo. Chéo từ xa. Bay, bay rồi, nó mới gió, nó bay ra. Đủ lắm. Bố là ơi, bà đi dạo trường hả, bố lai ꞌnớ, cho bà ꞌnớ bà ơi. Cho khắp ꞌnớ, khắp bà đi, cho bà nè. ꞌChương báu bó hả bèo đu đà. ꞌCoi con au ꞌnớ, ꞌchương báu bó con đu ꞌí, ꞌcoi hiểu. Đu ꞌcoi hiểu, hủ ꞌtạy ꞌmá sú ꞌhướn phua, ꞌnớ ꞌnớ ui ơ. Ton thôi. Pi nau ih. Bác sẵn xuân làng nói. Làng chọi, au ꞌvạy được cuồng mục nắng trời đến nơi nai nơ nó. Chùa mía làng sẵn sòn là bố em. Ăn bát sẵn tính cái, đặc đá nó, mũ đô, nó lên nơi bén. Bác ha bà ꞌpứng nai ơi, coi dú đi, én bén én, én. Ăn ꞌva đảy ꞌnghín siêng khót đản, ta nai báu ꞌnhắng ꞌluống ꞌteo dản, ꞌchái ꞌnớ, ꞌchái dú đin, phái ꞌmắn ꞌluống phông. Ăn ꞌva dú phông, là đô phông tăng đin, ꞌchái đi đê so, to nai pay ư pá đản, tứng ten pay đản, nai à, ơ. Hả ꞌva đao ꞌchương hảư, là, là, ꞌchưa ꞌchái báu ꞌquám, nai ơi, ơn to ꞌpứng nai ơ pá bản, còn ꞌchái ơn, ta báu ꞌmí ꞌchớ ꞌvạy cơn đi. Báu pay săng chu khen quẩy, té chảu nai pả, uốn đảng, ta đơ là, ꞌchái hả sai sương, ꞌchái ơ. Lăng ꞌmướng ꞌmá đảy, có báu đẳng, họ ꞌlươn khửn lăng, ꞌchái ên ơ, nó. Hăn ꞌva đu kéng đả, đám đưa, tí ꞌpứng chaư, đưa đi nai ơi, nó. Hả ꞌva đảy ꞌcốn ꞌchái, có pá bản, bác sẵn ảo, có ꞌlúa phén pả, đảy đó, ꞌviạk măng nẳng. Lăp cuông ꞌtọn ꞌpái nả, hăn ꞌva nai lả, chắng tham, lăng bún ꞌmá, ꞌpứng nai ơ, coi cáo tham, tứng tô đàn nói. Ăn ꞌva pên cơi chảu, là ꞌmá pong táng thái đi, sai đi nơ, sai chảu, sai ơ. Ôi, xin mà. Hả ôi, nai ꞌnưng ꞌná, dô ꞌcứ ꞌmướng pả, buôn ꞌmá phưng, có hò cơn đê. Nai ꞌnưng cắm, là ꞌmướng pha đin bám có ꞌmá, cơn ê, ꞌnáng ꞌtứ dú, tăng phái đin ngáy có tảu. Hả ꞌva coi tảu, là sống pay bên ꞌnưng chaư điêu, đi lo sai chaư, sai ôi. Ôi, cắt tốn ơi. Hảư có yau siêng căn dâng yêm điêu ai, đê nơ, à, tí cái à điêu, sai nó. Hả ꞌva dệt ꞌcốn ꞌchái, có bớt sinh ngầu, ꞌquám nắc bê, dệt tẳn, ꞌchớ đơ in, nai ơi. Ê, là, ꞌcứ bác păng ꞌchái hả ꞌchá cơn đi, ꞌchái ngắm đảy, to ni ꞌnhắng mết sửa bái ni, sai chaư ꞌchái ơi. Ơi, cắt tôi à, phú em ra ơi, sai có ta. Em nói phú tó bì. À, ôi, mai này, tỏ ra ta, tỏ na phú bánh ra chảy. Mưa mi nai ta chảu, ꞌcọ đảy ꞌchí so săng tắm bảng. Mưa phó chảy, nhiều tê tính ca sầu em, cơn Căm ꞌmá ꞌtẹ ta nái ꞌuối hỏm ꞌmuôn ꞌchúm pán khảu ꞌtẹ đỏ chaư êm. Ê, là ꞌmá siêng căn đé hả, phủ péng nọ. Bên mi ta ê, quay ô Chảu, ꞌbến ꞌmí đa so săng ta ꞌnị, ꞌmí ꞌquám ꞌhụ săng săng ta teng nẳng. Săng so đa ꞌchí kiẻo đa, ꞌmưa đa ꞌquám ꞌhụ săng, ꞌếm ơi. ꞌPứng ꞌpi ꞌchái so ꞌmí ꞌquám săng son ꞌnọng ꞌnhính ꞌviạk chảu ꞌcốn ꞌnớ. Khái ꞌnị ꞌnọng ꞌcốn ꞌtạu, ꞌpi ꞌnị ꞌmưa tốc ꞌngớn, ꞌva ꞌnọng ꞌới ꞌhụ săng ngắm ꞌmuôn ꞌmưa. ꞌCốn dú khong ꞌlum ꞌphạ ꞌpi téng đa ꞌmá, pên ꞌmẹ ꞌpá cứ pay ꞌtố ꞌhướn ꞌpúa ꞌnọng, té ꞌlạ. ꞌChăng ꞌmá ꞌnghín ꞌmuôn ꞌcứn đé ꞌháo ꞌna. Ôi, khơi ꞌhặc ꞌếm ơi, đu đuôn tảu, ꞌcáng ꞌnị khơi dú ta ꞌnị đảy áo ꞌva síp ꞌnị. Khơi ꞌhặc ꞌnị, sắc trong ꞌhặc ꞌhụ phung ꞌlung ꞌếm ơi, ꞌhướn ta ꞌcốn khó khăn, ꞌchư ꞌchớ ꞌlụk ꞌlới ꞌcốn. Té cá sủng, ꞌnái ꞌna dú đảy, bớt ba ꞌmắn ꞌhịt pay đa, sảy téng ꞌếm ơi. Ôi, khơi ꞌhặc ꞌếm ơi, ꞌtoi ꞌlua khong té đảy, ꞌcứ ꞌmự au ꞌvạy té ꞌô, ha ꞌma ꞌmẹ ꞌcọ báu cơm đảy, ꞌluống ꞌnị păn đeng ꞌluống đảy. ꞌMự ꞌnị ꞌếm ꞌnái ꞌló ꞌchí so ꞌváng, ꞌtoi ta khơi ꞌnái ꞌcốn ꞌnớ ꞌhụ săng ꞌcứn ꞌmá. Ôi, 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 ꞌnái pên ꞌchịu ꞌếm ꞌnạ pên ꞌbuôn ꞌcọ ꞌnị ꞌlụk ꞌlới, ꞌlụk pên ꞌchái ꞌhặc pên, pên pên ꞌmẹ hả nẻn, ꞌlụk điêu ꞌsứa ꞌtốc pú pha ꞌcọ ꞌnị ꞌlụk ꞌlạ. ꞌMới ꞌváng ta ꞌnị au pay, kiẻo ꞌtếng ꞌquám báu té ꞌlạ. Khái ꞌnị ꞌmẹ khái khảo, ꞌdệt ꞌchưa đa ꞌếm báu ꞌmí păn, ꞌmắn ꞌnị ꞌlụk ꞌlạ ơi, ꞌtếng ꞌtếng ꞌếm ơi. Ôi, ôi, ꞌếm ơi, ꞌlụk ꞌlạ khăn ꞌchí đảy ꞌmo ꞌkính, pay ꞌlạ ꞌchí đảy ꞌtếng cá tủm, ꞌmắn ꞌnạ ꞌếm. Ta ꞌnị ꞌếm ꞌló báu ꞌmí ăn khả khảy ꞌchương ꞌpo ꞌtếng khảu, so ꞌtọ khơi au chảu, ꞌvến ꞌnị ꞌếm ꞌdệt chaư ꞌhí ꞌcốn ꞌnớ. ꞌNái báu ꞌmí pú ꞌpéng chắng ꞌdệt chaư quảng, ꞌcốn ꞌnớ ꞌhụ săng ꞌếm ơi. Tha ơi, ꞌmự ꞌnị ꞌnái ꞌcọ so ꞌtếng, chắng so hảư, ꞌtếng au pay. Khát dăng dai ꞌcốn ꞌnớ. ꞌNái sương khơi khá mòn, khá im mòn, té ꞌlạ ꞌlụk ꞌlạ. Êm ơi, hăm cả tỏ, tỏ đi tứng tẳng ngắn nhường. ꞌLuống sương ꞌnái ꞌchí, pô phú cán năng mẳn, ꞌcốn ꞌnớ ꞌhụ săng êm ơi. Chắng ꞌmí chaư êm ơi. Hả ơi, ꞌmẹ ꞌtếng ăn, căn ꞌnặn khảu ꞌtian pay ꞌlớng đé ꞌlụk ꞌlạ, êm ơi. Ăn ꞌnị ꞌquám ꞌchiến ꞌnăng sa ba ꞌnị ꞌlụk ꞌlạ, êm ơi, căn ꞌmạy bớt đeo đẳn, ꞌto ꞌmắn cai ꞌnị ꞌlụk ꞌui êm ơi, căn ꞌmạy ꞌmạy té đẳn, ꞌto ꞌmắn đô té đô. ꞌMẹ êm chắng ba căn ꞌmạy so đeo đẳn, ꞌto sia pông, căn ꞌnị ꞌui êm ơi, căn ꞌmạy bông sáo ư đảy. ꞌChớ ꞌnị êm bông sáo đảy, đeo té, căn bông, căn ꞌnị êm ơi. Căn ꞌnị ꞌmạy cốc căn ꞌnị đa, êm ơi, chắng cốc ꞌpứng ꞌcóng ꞌtếng ꞌtếng ꞌtẹo. ꞌMự ꞌnị ꞌtẹ ꞌếm ꞌnái ꞌkhớng ꞌchí au than pay ꞌmá ꞌtẹ ꞌcốn ꞌnớ ꞌtẹ sắt ꞌtẹ đa ꞌnọi mai quái sia ꞌnái ꞌtẹ đô. Bang ta ꞌnái au pay nhá dơ đan đa ꞌếm ꞌmới hua chaư ꞌnái ơ. Ăn ꞌnị đô đa ꞌếm ơ. ꞌCọ ꞌnặn ꞌchái ꞌcọ ꞌlống siêng ư khắm khen ba tăng khen. ꞌChớ ꞌnị ꞌnái chắng đảy la sia tủm la ꞌnọi ꞌmứa ꞌtoi ꞌchớ đi ꞌtẹ ꞌnị đô đa ꞌếm ơ. Pắn pi đam đu ꞌí ꞌnặn ꞌnị ꞌmí đua say. Kháo ꞌnưng đu ꞌchớ đảy chốm ꞌnọi đa ꞌmưa ꞌhướn phua đa ꞌquá đô đa ơi hua chaư ꞌếm ơ. ꞌIn lai ꞌpá bản tứm ꞌtến pay nả. ꞌIn lai ơi ꞌnọi đô đa. Tha khú chảu, da chăn ꞌếm ók quảng hăn đen ơ đu đa. ꞌIn lai ơi, ba đơ ăn khú ꞌphướng tết quảng hăn tết chảu. Khái ꞌnị ꞌlạ té chảu, té chảu đa đe đi au ꞌcóng ꞌmưa té đa đo tít đa. Hông tắc dóng té ꞌnớ. Đu chắng tảu, tắc ꞌcóng ꞌmưa té dóng au ꞌcóng, ꞌnăng dóng au ꞌcóng té đo ꞌcọ chaư ꞌếm. Đóng ꞌcóng ꞌcọ tớt đaư ꞌpéng têng. Khái ꞌnị đô đa ꞌếm ꞌmới ꞌtó. Chắng ba ꞌmới ꞌhóm ꞌló đu đa ꞌếm ꞌmới chắng au ꞌmới đu khủng ꞌnớ ui ꞌếm. Khái ꞌnị ꞌtó ꞌmới đu ui chắng ꞌtoi ꞌmới đu ꞌchưa khổ phú quái mẳn mẳn. Té đô hua chaư ꞌếm ơ. ꞌMí đu ꞌí hó ꞌlạ ꞌchí chaư sung mả. ꞌNị ꞌnọi ơi ꞌtó ꞌchẹ khăn. Au ꞌvạy khong té ꞌlúng ta đu ui ꞌếm ơi. Au ꞌmưa ꞌvạy têng ꞌpứng độc cải đen ơ đu đa ꞌếm ơ. Khái ꞌnị pay ꞌmẹ chảu, ꞌnái ải đe ꞌnị tốc sen dong ꞌnị ơ khái đa đo khái ꞌpéng ꞌếm ơ. Hảo khăn ꞌnớ, ꞌnọng ꞌnớ, hảo khăn ꞌnớ, ải pú ꞌnớ. Chắng ꞌmí ꞌnạ, ꞌnéo ꞌnọng ꞌnọi phát sáng pên phái đeo hẳn đỏ ꞌpi ꞌnọng ơi, phủ song ꞌi đen phủ, tăng lăm mò ghé tăng lai bà, bác có má tên hả? ꞌNhắng ꞌmí phủ ꞌi hoa đỏ, ꞌcốn hú ꞌlống bó son tăm, ꞌnhính ꞌchí năm tăm, ók pay ꞌtoi ải cương tản, ꞌcốn ꞌnớ, ꞌtoi ải phủ tố chả. Dăm ꞌmắn ꞌhứng cá ꞌi ải ta ꞌchưa, lăng ꞌhứ lăng, pán ꞌhứ a thả, tô đéc, ải. Ôi, hả bà, ꞌchớ đảy, ꞌchớ đi, đi sông ꞌquá, ꞌếm ꞌnái ơi, đéc khủng sổ, ꞌnọ ꞌmự ꞌchớ đảy, bók pay. Song đo ꞌnhắng sáo cán đa têng hảm háp ꞌmá háp pên pơ, chắng cá hở, ꞌhụ chaư mỏ, ꞌmí ꞌnọ đeo ꞌnọ sai ꞌcọ đi. Chắng cá hở, siêng táo bá, em nói chăng? Ba hả này, lăng chaư áo hoa, sáo nỏ, ta đi ba đợt. Song đo ꞌếm ꞌnái ơi, sai ꞌnặn hả ꞌnọ. Hả, ba ꞌmí đảy bái đa chók khủng, ꞌmo ꞌkính tô tảu, lăng sú nảu, sôm son ꞌnhắng ꞌnhắng sú tăng ꞌmá ꞌnị ta lả, ꞌhính khủng, bê đa ꞌpéng ơi. ꞌcọ đảy ꞌcọ háng ꞌcứn sú tai ꞌnọi ꞌnặn ꞌnị. ꞌMí lai ꞌvái đảy ꞌcứn ꞌmá ngắm khủng ꞌmự sáu tô ai ꞌnặn. Hả ꞌva lăng phaư đả ꞌmẹ ꞌchưa đảy ꞌchí sống ꞌmứa ꞌpưa ꞌtẹ ꞌô. Bán đa la ꞌmứ táng lửa đảy ꞌmá hứng tổn táng ꞌpéng phaư máư ꞌtẹ ꞌnặn. Hả ꞌva khay ꞌmí ꞌhọt ꞌchớ thả ꞌhụ phaư đảy ꞌchí đóng khói đảy êm ꞌtẹ ꞌló ꞌmẹ đả. ꞌHới ꞌmá ꞌnhính khủng ꞌcọ ꞌnị ꞌpéng ơ. ꞌMá ꞌmuôn. Ơ, săng êm ꞌcọ ꞌnị. Ơ, săng êm ꞌcọ ꞌnị. Ơ, săng ꞌcọ ꞌnị. Ơ, săng ải kéng ꞌnọng bón tăng. Hả ꞌhướn ꞌmưa ꞌló, ꞌchớ ꞌva khắt, pé săng pang sau, điêu sổ, nảu, ꞌchớ đi qua báo đi, ꞌchớ tẹo, Sai có êm ꞌmưa. Ôi, có cái cam này. Đéo coi. Cái đấy xin lỗi, cái đấy xin lỗi. Cái này là cái nắng. Còn bốc bờ bà này đã. Ôi. Biết trường này, tao qua. Là cái máy trái nó. Khắp cái này, tao bắn thế. Sáng nay em chính cũng. Ải pú ꞌcướng ꞌnị khả hẳn căn thính ꞌnọng. Tả ꞌsứ ꞌcọ chắc ꞌpẹ ꞌhế ꞌnặn. Song ꞌcốn chắc ꞌpẹ sí ꞌcốn ꞌnăng. Dạ. Hả ꞌva phủ ꞌcọ báu thua ꞌnị. ꞌChí ꞌnái phủ ꞌva bơn báu thua đảy phủ sí ꞌcốn, ꞌmứng song ꞌcốn tả ꞌsứ ꞌcọ ꞌchí ꞌnhắng. Thế dạ. Săng ꞌpéng đầu là em nói nhạc tòng. Cái thứ là sai nữa. Sai. Cái này chỉ bảo là chưa đã tăng đẹp. Tăng hả gắn sú của hả măng trong bơn tay ải. Hãy đưa đủ là em ơi, nhớ đẹp sáng xuân sáu đỏ. Tố vào nhang con tài ma. Bên mẹ pa đó ngắm đi hạt em còn hồng. Ta ba đu ấy à. Cứ ngắm hết chắc chắn đi có lại đưa đủ là em ơi. Sai tơ em ơi. Hai cái này hay lắm. Tăng quan em ơi. Em phải có cao đủ là có nhà đẹp tơ ăn nhớ đủ à đuối. Em phải có thứ sống hát cũng cùng bà. ꞌChớ tao nả ꞌpi ꞌnọng ꞌnhá pá sương kém ꞌnớ ꞌnớ, ꞌcọ pá sương em sau em khót đi ꞌchọ ꞌhứ ꞌchớ sau. Bươn sau đỏ ꞌchí báu háng tứm đói lăng ꞌnớ ꞌnị ꞌlụk nả, em ơi ꞌnhính tâu ꞌquá ꞌchớ em ơi. Ôi, ngại ta nả. Cánh cái mái sương ngô sai quá nô. Ôi, ꞌchớ ꞌnặn ꞌchí kin ꞌnhá đó phốp ung ꞌnhá ráng ư nhay. Ta ꞌva ta tóm nả, ꞌnhá ꞌnọi đảy căn chết ꞌnhá đi. Ơ, ꞌva ꞌmưa đảy ꞌcốn ế phi, sau chắng ꞌchí tố sương ꞌnhọng. ꞌChí ꞌva ya ꞌva, pên háng khổ, khốn cái má, ꞌchí ꞌnặn đi ꞌlụk nả, em ơi sai ꞌchớ, em ơi. Ính kin đảy, ái ꞌcọ ꞌcọ, tuần ꞌchái ꞌcọ đi thốc về lắm, phé ngả. Em ơi, em ơi, em ơi, đắc tê, chắng ꞌchí đảy sủ, phép lắm à, đi muối nô. ꞌChớ ꞌnặn ta ꞌhại ꞌpéng, sau chắng ꞌchí pá đi đa muôn ꞌmướng quảng hậu, chắng ꞌchí ꞌmí ải, kéng ꞌnọng kéo đi, kéng đam, ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng đa, ꞌí ơi, khổ, khốn cái, ꞌpéng ơi. Hớn đảy, thứ sáu tháng năm nữa, nó má nó nữa, chết thì ổ, và hãy ư coi quăng. Tăm má ba hua, đơ chết bản lỏ khóp bản kin khảu, ta ꞌva khuôn đau, mết ꞌmứ ꞌnặc ké sau ꞌmá ꞌnớ. Sau ꞌchí ꞌva ꞌmẹ ꞌpá ꞌhứ đa ꞌváng phủ chắng ꞌváng sia nảu, ꞌchí ꞌva ꞌchí ꞌnê ꞌpươn sau đỏ, ꞌtố ꞌvạu phủ ꞌviạk ꞌnớ ꞌváng đu ꞌva. ꞌCốn têm ꞌmướng ꞌnớ báu ꞌmí saư báu ꞌhứ sương ꞌnớ. ꞌVa ꞌcọ ꞌcốn ꞌnọi ꞌnhính chắng ꞌmá dăm ꞌnị lả, ꞌnhính ꞌmá sai saư ꞌnhính ꞌnớ. ꞌCoi chứ ꞌphắng au ꞌlẹo ꞌnớ ꞌhứ lả. Ái ꞌnớ chaư lẻo, ái ꞌnớ bun ꞌpắn kin ꞌhứ. ꞌChớ ꞌpá ổ sương ꞌnọi ꞌnọng dáng ꞌsuống lăm ꞌtoi ꞌnớ. ꞌI ꞌpươn sắp tên ta báu dú đắc chăm sau đé cỏng. Sau ꞌchí ꞌva ꞌcốn báu ꞌtoi ꞌtố ꞌchăn cuông mai ꞌmướng ꞌnớ, ꞌmí tai sương ꞌnọi hák ꞌếm ꞌlẹo khảu, cắm kép chảu pên ꞌnhọn hảư ꞌmẹ ꞌếm kin ꞌnớ. ꞌMá kin ta đó gắn bà, nên nó xin con hả, xin tơ hở, con mang đi đó nơi sai sai em ơi. Êm bó sỏn, sẵn luôn phải nả. Ê, nhà ông quán, quán tàu, bó chớ, xì đà, bó là em ơi. Ôi, bó là, bó là em ơi, bó là em ơi. Con, con cá, con bé, à, một thuốc bên con. Mẹ có hẳn, sẵn cái cầu, cứ nói hù đây nữa, cái nó tên, mẹ của nó tái, chứ phải làm cá đây thường nào. Bé đi tàu, sắc trong cá, con ba, đây là nó là, đây nó sai, em ơi. Siên hẳn nó là, nó là, Con peng son bó na nê, đảy ót nả, tô tiên đảy hẹ ꞌva ꞌchí báu pên ꞌhướn, ꞌmí lai ꞌquám tô tiên pay ꞌchua đô đảy ꞌva, mang tiên hổ, ꞌchí báu pên ꞌtáng ꞌva mó ꞌngến. Con sáo ꞌchí nê ꞌmắn báu phủ chắng pên, ꞌviạk ꞌtáng song hang, ꞌchí ꞌva đô đảy ꞌva, ꞌi ơi, cảu mô khua chaư, đe ꞌva peng ơ. Ơ, ꞌcọ hảư păng bên ơ, ai nớ, ꞌcọ hảư păng bên ơ. Pên hang, hảư ꞌmá cắp hương, ꞌsuang ꞌnặn ꞌnị ꞌnớ, theo ơ, sai, sai ꞌmá. ꞌChớ ꞌnặn ꞌnhắng pên ꞌquám đa dú chaư đa ꞌchương ꞌchưa căn hảư khong đảy háng ꞌtẹ đa ꞌmá khóp ꞌpứng ꞌnị ꞌnhớ pả ꞌtếng hua ꞌchoi sô ꞌnị. Dăn sáư đảy ꞌtáng khua báo ꞌmá ꞌtẹ ô, ꞌtáng hả ꞌhướn ꞌlế phi bók căn đa ꞌchương ꞌchưa căn ꞌsướng. ꞌTê ꞌmá hả ꞌpươn sáư lỏ tô ai đa tốc thói ꞌnặn. Hảư ꞌnị ꞌnọng lả. ꞌI ơi, sai tơ ꞌnhính ơ. Ôi, ꞌmen đaư lả, đó bun tong. Ôi, Tô tiên sáng năm, ồ, nghe văn phi nông ơi, ta như đen ta, nhìn cô mày, ó, tẹng cắp, há ra cho mình in. Tô tiên hết khắp bên bay, so y ai đơ yang phèng, nhà tô hoa nà, so hết bà, phi nông ta chỉ tăng lửa, cô nơ pé ngà nông. Ai diệm xin. Ôi, ai diệm nổi tiếng là nên nhà nhạc sẵn, khám đại là bên tô khám kê, sẵn trời đi ngơ. Xong, nó, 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 khỏi đấy, khám đại là bên phải. Ai ơi. Rồi, giỏi lắm. Au con chén lảu đi. Lảu đi, con chén lảu. Lảu đi, hả khăn. Ơ, ꞌpá in căn sia nê ꞌnọ. Hâng hâng chắng ꞌmá đi. Bâng ngửa đảy. Ải, ú, êm đa, ta êm nai, khỏi ꞌsi au lảu đoàn kết, đoàn kết căn ꞌmá. Ơ. Mết ꞌí mết ai ơi, au lảu đoàn kết căn ꞌmá đảy ꞌmá. Đến giờ chưa? ꞌLạy ꞌlẹo ꞌlo. Ai ơi. Au lảu à? Hả? Hả ꞌchớ hả? Cái ꞌnị sí ꞌchớ đi. Hả ꞌchớ? Hả ꞌchớ hả? Hả ꞌchớ? Ồ. 4 giờ. Ăn cái gì? Mai con. Mà tính xăm mà nên là. Hả? Đi đi. Mơi ꞌnớ, mốt ai ꞌnớ. Cái cờ trên nó ꞌhọt ꞌmự đi ꞌchớ đi đâu, chỉ tổng nón là lô thảo lô lan, mới sụt ra tứ nên tên hươn mà, cờ có mi quan xưa là tổ thắng quân nó, pên đú pên ta, chú tăng lơ, coi chú hảo hẳn chẳng sai, phải cái mà dư nữa, coi pên phú pên gia, phải dư má đàm, bút sút bút tún này ꞌnớ, ta ꞌnái ꞌnớ. làm beng, làm trường, sụt khổ khải, trường ngân phòng đảo, ở đu hoạt tạo, là cho cảm ơn hưng ꞌsúm khỏi, pên phú pên gia, đón hảo, đón hẳn, chẳng sai, Nó, xin. Má tủng má tôm đèn ꞌnớ. thử thảo biết tủng tôm đèn ꞌnớ. Xin nó, ai. Lan có xe lại tăng nà, ai, nâng hướn, có ba, muốn nông nọ, có nà. Cứ tỏ đồ lan háo, có bốn hòn nhọt tiếng cắn, có ba, máu, xin có, ai, em. Tánh mà lá, hay có. Chi ꞌhọt ꞌchớ au đu au tảu. ꞌMưa sú ꞌmưa há, có ba, máu, xin có. Nhăng mi ꞌquám ꞌmá sáng suôn, bốt táng sáng suôn, ꞌchương pên ta pên ꞌnái ꞌsúm khỏi. Cứ báu ꞌmí sáng hưn ꞌsứa là sỏng chúc hảư ải pú. Đảy đu đảy tảu, ꞌmưa tắc ꞌnặm hẳm lua sú, ꞌlớ là hảo khăn mẳn dưn, thăng chaư kin ꞌhéng đu ꞌhéng tảu. Hảư mốt ta ꞌnái ꞌsúm khỏi ꞌmí táng ꞌmăng cay đảy ính sút ꞌhuối ꞌnớ, ải pú ꞌnớ. Con đào màu con sáo đó, xin ꞌnớ. Máy ba pe, há mổ, cua luông nói. Khăn này ꞌnớ. Làm chưa, trai chưa, họ xó hạp chôm hảo. Có được. Đi hậu, ai bên này tá ꞌquá. Ai bên này tá ꞌquá. Thích ơi, khăn này ꞌnớ. Hòm này. Chả ý lan ꞌnớ. Hảo khăn ꞌnớ. Thích ơi. Khăn mệt ꞌnớ. Hảo ꞌnớ, nong ꞌnớ. Hảo năng đi ꞌnớ. Hảo khăn ꞌnớ. Hảo khăn bên ꞌnớ. Hảo khăn ꞌnớ. Hảo khăn ꞌnớ. Hảo khăn bên ꞌnớ, báu ꞌhọt ꞌnớ. Ở đây chừng ꞌnớ, sẵn sàng ꞌnớ. Au đu au tảu ꞌmá. Hảo khăn ꞌnớ, ải pú ꞌnớ. Hảo khăn ꞌnớ. Hảo khăn ꞌnớ. Sẵn sàng ꞌnớ, chát kin ꞌva khửn ꞌnớ, hăn ꞌmí đi đảy ꞌnớ. Cắt sẻ đi. Chả gì ꞌnớ, ải pú ꞌnớ, sổm nhá tán bản nhá ꞌvạu ꞌnớ. Chào. Au đảy đảy. Cái này pên phít khỏi rôm ꞌnớ, hua chaư đi, ăn pên, ăn pên. Chắng ꞌnớ nọ, pên ăn. Tiếu là, tiếu là, cái hua, ăn hua cắm cú peng ꞌnớ sầu. Chai mà nè. Chai hua pên. Mày lửa bóp pên. Ta là ơi, ná sương chai ơi, hăng là, có tao. Lạy hóm ꞌngớn cú, ꞌngớn lo nhính na. Có tao. Chỉ in tao, mẹ cú, mẹ cha ꞌngớn cú, ꞌngớn lo. Thôi đó, khăn này. Hảo khăn ꞌnớ, ai ꞌnớ.